تے بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی، گورنمنٹ کالج برائے خواتین ڈڈیال بیرون شہر چوڑا موڑ۔ اساں پچھلی واری اتھا آئے ساں، اس ایریے اچ لگا ہویا سی ہے ٹریکٹر، زمین کی پٹی تے ہموار کری رہے سن۔ اس ویلے زمین نی جڑی صورت حال ہے سی نا، او سیم ٹو سیم اس طرح نی سی ہے۔ تساں اگے بھی تکیا سی تے ہن بھی، تے ماشاءاللہ کافی بہتر ہوئی گیا۔ دعا کرو کہ اللہ کرے اے کم اس طرح قائم دائم ٹھیک رہے، تے زبردست تے سوہنا ہوئی گیا، تے سارا ہن عملہ بھی خوش ہے اس نے۔ کرکٹ نے گراؤنڈ، فٹ بال نے گراؤنڈ، ہاکی نے گراؤنڈ تساں چیک کیتے ہوسن۔ اے گراؤنڈ سیم ٹو سیم اسے طرح بنسی ہے۔ کہ پورے میرپور میں اگر دیکھیں تو یہ جس طرح کا یہ گراؤنڈ بن چکا ہے نا، تو اس میں جو ہے نا وہ بہت اچھا انوائرنمنٹ ملے گا بچوں کو۔ تو ماشاءاللہ جتنا کم ہویا نا تو بہت ہی اچھا اور خوبصورت ہویا ہے۔ تو میں ہاں کالج کی لگی گیا جی رونقاں۔ تو پچھلی واری میں اتھا آیا ساں تو پتہ اے چلنا سی کہ میں آئی گیا کسے جنگلے وچ۔ اتھا جڑی صورت حال سی نا اس گراؤنڈ نی، او سیم ٹو سیم اس طرح نی سی ہے۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سہاڑی خدمت چ پھر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی چوڑا موڑ۔ تے بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی، گورنمنٹ کالج برائے خواتین ڈڈیال بیرون شہر چوڑا موڑ۔ سو مین اے کالج جڑا ہے جی، او ڈڈیال شہر سوں باہر ہے۔ اس کالج نال بہت زیادہ ایریا لگنے، جس نے وچ تروٹا، بٹھروئی، رٹا، خادم آباد، انکر، کنڈور، چھترو، سیاخ، پوٹھا اور اس تو بعد بیلی بٹھار۔ اے علاقے اس کالج نال لگنے ہیں۔ اور ڈڈیال شہر والے کالج سوں بعد اے دوسرا بہت ہی بڑا کالج ہے برائے خواتین واسطے، جتھا انہاں علاقیاں نیاں بچیاں اچھنیاں جی تعلیم حاصل کرنے واسطے۔ اگے ایسا ہونا سی کہ لوک میٹرک سوں بعد اپنیاں بچیاں کی گھر بہالی کننے ہونے سن، اگر پیپر دوانے سن تاں پرائیویٹ دوانے سن۔ کیاں کہ اس واسطے انہاں کی جانا پینا سی ڈڈیال شہر، جس نا او خرچہ برداشت نہیں کر سکنے سن اور نہ ہی ٹائم دے سکنے سن۔ اس ویلے بس بھی کونی سی ہے، ہن ہے کہ کالجاں وچ بس وغیرہ ہوئی گیا۔ ظاہر ہے تساں کی پتہ ہی ہے، بساں نا خرچہ ہے، انہاں چ بھی پٹرول پینا، ظاہر ہے انہاں نا بھی کرایہ وغیرہ دینا پینا ہے۔ اگر بندہ آپوں بھی جائے چانے واسطے، سو اس واسطے بھی ٹائم دینا پینا ہے، اپنا کم کاج چھوڑنا پینا اور انہاں کی چانے واسطے جانا پینا ہے۔ اس واسطے انہاں کی جانا پینا سی ڈڈیال شہر، اتھا تقریباً انہاں نا بھجی جانا سی گھنٹہ۔ او گھنٹہ اس طرح بھجنا سی، اگر خادم آباد، کنڈور انہاں ایریاں چ جانے سن تاں۔ اگر تساں پوٹھے سوں، سیاخ سوں، بیلی بٹھارے سوں جانے ہو تاں پھر او لئی جانا سی زیادہ ٹائم، 1.5 گھنٹہ، 2 گھنٹے۔ اگر او اپنے کمے پر چھٹی کری تے جانے تاں انہاں نا کم کاج بھی گیا، تاں باقی انہاں نا کاروبار نا بھی نقصان ہے۔ سو انہاں ساریاں چیزاں کی تکی تے چاچا محمد علی فرام چھترو نا فیصلہ کیتا ہے کہ ڈڈیال شہر سوں باہر بھی ایک کالج ہونا چاہینا بچیاں واسطے، جیہڑے ارد گرد نے ادھر لوک ہے، او ایزیلی اتھا اپنیاں بچیاں کی تعلیم دلوائی سکن، جیہڑے سکولے سوں بعد انہاں بچیاں کی تعلیم نہیں دلوانے۔ سو انہاں بڑی محنت سوں بعد اے کالج اتھا بنوایا، خاص کری تے کنڈور، چھترو، خادم آباد، انکر، سیاخ، اس نے ارد گرد جتنے علاقے لگنے انہاں نی عوام واسطے ہے۔ باقی میں پچھلے دیہاڑے اتھا آیا ساں، اس کالج نی ویڈیو بنائی سی ہے۔ اج دوبارہ میں آیا اس کالج وچ۔ اس ویلے اس کالج نی کنڈیشن تکی سی ہے، بہت ہی بری حالت سی ہے جی، بہت ہی بری حالت سی ہے۔ خاص کری تے اس طرح جیہا گراؤنڈ سی ہے، صحن سی ہے، اتھا پیا ہویا سی ہے جنگل۔ اگر اتھا کوئی چیز چلی بھی جانا تاں پتہ نہیں سی چلنا کہ اتھا کوئی چیز گئی ہے یا نہیں گئی ہے۔ ہن اگے ویسے بھی سردیاں لگیاں اچھنیاں، تے تساں پتہ ہی ہے سکولاں نی کھیلاں وغیرہ بھی ہونیاں، باقی اور کافی ایونٹس وغیرہ ہونے، پیپر ہونے، اس واسطے پھر تساں پتہ ہی ہے کافی جگہ چاہینی ہونی ہے۔ تے سو جگہ تے انہاں کول ہے سی ہے، پر اس نی سیٹنگ نہیں سی ہے، سارا گراؤنڈ خراب سی ہے۔ سو چوہدری محمد شوکت اور انہاں نی ٹیم اتھا آئی ہے، جس انہاں اس نی صورت حال چیک کیتی ہے تے انہاں کی چنگا نہیں لگا اور اس نی اے حالت ہے۔ تکی جانا تے بڑا ہی دکھ ہویا۔ تے باقی اج اساں پھر اتھا آئے ہاں، باہرلی سائیڈ سوں میں کالج ہی چیک کرائی رہیا ہاں، تے پتہ لگنا کہ واقعی اتھا کوئی چینجنگ آئی ہے۔ او چینجنگ اے محسوس ہوئی رہی ہے کہ اس نی اے جیہڑی چار دیواری ہے، اس نے نال کافی زیادہ جنگل سی ہے، بوٹا ہی بوٹا سی ہے۔ او اساں کی ہن صاف ستھرا نظر آئی رہیا ہے۔ اساں کی ایسا اتھا کوئی بوٹا نظر کونی آئی رہیا، جیہڑے اس اتھا جنگل نی صورت حال پیدا کیتی ہوئی ہے۔ تے سو باقی ہن جلنے کالج نے اندر اور تساں کی چیک کرانے کالج نی موجودہ صورت حال کہ پہلے سوں کالج وچ کتنی چینجنگ آئی ہے۔ ہن فائنلی کالج نے اندر انٹری ہوئی چکی ہے۔ ماشاءاللہ کالج نا ماحول، اتھا اساں پچھلی واری آئے ساں، اتھا تاں بوٹا ہی بوٹا سی ہے۔ اتھا بوٹیاں نی صفائی کیتی ہے۔ اتھا ہونا سی گھاہ ہی گھاہ۔ اے ہے کہ بوٹے سارے کٹے نے، انہیں چائے نے، تے اے ہے کہ گھاہ جیہڑا ہے سی نا، او وی صاف ہوئی گیا۔ تے اس تو جوں ہی تساں اگے جاؤ ہے کہ بوٹیاں نی اتھا صفائی کیتی ہے نے، اتھوں انہاں نی تراش شراش کیتی ہے نے۔ اگے تساں چیک کرنے ہوسو بوٹے، انہاں نی تراش شراش کیتی ہے نے۔ اے ہے کہ انہاں بوٹیاں نے کافی زیادہ گند پیا سی ہے کہ انہاں کی صفائی وغیرہ کیتی ہے نے۔ اضافی جیہڑیاں ٹاہلیاں ہے سن، انہاں کی کٹی اوڑیا نے۔ تے نال ہی اتھے پانی نا بندوبست وی ہے، پائپ لگا ہے، نلکا وی لگا ہے۔ اور اس تو بعد اگر چھوٹیاں بوٹیاں کی ضرورت پئی جانی ہے، اس واسطے اتھے حمام وی ہے، او نلکے چ ایزیلی بندہ پانی کڈی تے انہاں بوٹیاں کی دے سکنا ہے۔ اور اس تو بعد ارد گرد انہاں کافی زیادہ صفائی کیتی ہے، کیونکہ پچھلی ویڈیو چ اس ایریے کافی زیادہ گند سی ہے۔ ہن ہے کہ اے ایریا وی صاف ہوئی گیا۔ اور اس تو بعد جس اساں پچھلی واری اتھے آئے ساں، اس ایریے چ لگا ہویا سی ہے ٹریکٹر، زمین کی پٹی تے ہموار کری رہے سن، اور بندے اتھے لگے ہوئے سن، زمین وچوں بٹے کڈی نا سائیڈ بھی کری رہے سن۔ اس ویلے زمین نی جڑی صورت حال ہے سی نا، او سیم ٹو سیم اس طرح نی سی ہے۔ جس طرح اتھے بٹے پئے ہوئے نا، مٹی پئی ہوئی نا، ایہا صورت حال سی ہے۔ اس زمین وچ تساں مٹی تے نظر نہ آئی رہی ہوسی ہے، تے باقی پتھر ہی پتھر نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اور پتھر نا جو سائز آیا نا، او وی بہت ہی بڑا ہے، بہت ہی بڑا ہے۔ اے سارا پتھر چنچر پتھر ہے، تے اس مٹی وچ تے بوٹا ہونا ہی نہیں ہے۔ جے بوٹا ہوئی جانا، او پھر سوہنی محنت ہی ہے اس نے وچ۔ اس تو اپنی سائیڈ اے جگہ انہاں ہموار کیتی ہے، برابر کیتی ہے، اس وچ وی کافی زیادہ گند سی ہے، اس نی صفائی کیتی ہے نے۔ اور اے جگہ تساں چیک کرنے ہوسو، اس جگہ اتھے انہاں مٹی سٹی ہے، بھرائی کیتی ہے نے۔ ظاہر ہے تساں کی پتہ ہی ہے گھاہ سوکھا نہیں لگنا، اس واسطے جڑی مٹی چاہینی ہے نا، او بغیر بٹیاں سوں چاہینی ہے۔ سو اس نے اندر ہی اے گھاہ لگی سکنا ہے۔ اور اس تو علاوہ تساں چیک کرسو گھاس لانے نے کچھ کلپ، اور اے گھاس کس طرح لگی ہے اور اس نے اوپر کتنی محنت کیتی گئی ہے اور کتنے بندیاں ملی تے اے گھاہ لایا ہے، اور اس گھاس کی لانے وچ کتنے دیہاڑے لگی گئے۔ اوپر وچ تھوڑا کٹ کے تے پورا کر کے۔ تساں کلپ چیک کیتے ہوسن کہ گھاس کس طرح لایا گیا اس گراؤنڈ وچ، اور اس نے اوپر کتنی محنت کیتی گئی ہے۔ آلموسٹ ہی گھاس لگی چکیا۔ اے کچھ حصہ رہی گیا، اس حصے وچ گھاس لگنا اجاں باقی آ۔ تے باقی اس نے اوپر ہن رولا پھیریا جاسی ہے اور اس گھاس کی پلین کیتا جاسی ہے۔ کیونکہ تساں چیک کیتا ہوسی ہے، اے گھاس بالکل برابر ہونا۔ کرکٹ نے گراؤنڈ، فٹ بال نے گراؤنڈ، ہاکی نے گراؤنڈ تساں چیک کیتے ہوسن۔ اے گراؤنڈ سیم ٹو سیم اسے طرح بنسی ہے۔ اے گھاس جڑا آندا گیا سی ہے، او آندا گیا سی ہے جی ٹرکاں وچ، اور کافی تعداد اتھے ٹرک آئے سن۔ پھر انہاں ٹرکاں وچوں اے گھاس نکالی تے اتھے لایا گیا، اور سپیشل بندے آندے گئے اس گھاس کی لانے واسطے۔ اس نا سائز چیک کری کننا کہ ایک سائز کتنا ہونا ہے، تقریباً 1.5 فٹ لمبائی ہونی ہے اس نی، اور 8 سوں 9 انچ اس نی چوڑائی ہونی ہے۔ اور اگر اے سارے پیس بن تاں اے پیس ہزاراں وچ لگے جانے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، آپ سناؤ، ٹھیک ہو؟ کیا ناں ہے تساں نا؟ محمد شریف ناں ہے جی۔ کیڑی جگہ سوں؟ بٹلی سوں جی۔ تاں ماشاءاللہ، پچھلی واری اساں اتھا آئے ساں، تساں کم نی نگرانی کری رہے سو، تاں کم شروع کروایا سی اساں۔ جی۔ تاں اج اساں اتھا آئے ہاں، تاں آلموسٹ ہی اس گراؤنڈ نا کم مکمل ہو چکیا ہے۔ ماشاءاللہ۔ اس وچ سوہنیاں اور سوہنیاں۔ انشاءاللہ جی، ساڑے بھائی شوکت صاحب ہے، بھائی ابرار صاحب ہے، تے انہاں نے والد علی محمد چاچا صاحب سے، جنہاں اتنی بنیاد رکھی اور اتھا انہاں سارا کچھ سلسلہ، تساں ساریاں گی پتہ ہی ہے۔ تے اے ماشاءاللہ فیر بعد آستے آستے انہاں بھائیاں نی مدد نال، تے انہاں جناب اپنے آپ نال مدد نال کیتا، تے تکو تساں اگے بھی تکیا سی تے ہن وی تے ماشاءاللہ کافی بہتر ہوئی گیا اور کافی کم ہوئی گیا، کمپلیٹ سمجھو۔ کوئی تھوڑا بہت اگر رہنا تو نہ ہونے وچ رہی ہے۔ تے اللہ کیتا تے ہن دعا کرو کہ اللہ کرے اے کم اس طرح قائم دائم ٹھیک رہے۔ تے زبردست تے سوہنا ہوئی گیا تے سارا ہن عملہ بھی خوش ہے اس نے۔ اس نے وچ تساں نیاں کتنیاں محنتاں آئیاں؟ بہت جی، ہن کہ اس طرح جتنا عملہ آیا یا اساں، انہاں بھائیاں نی، انہاں ساڑی نگرانی لائی سی تے اساں اپنی طرفوں کوشش کیتی کہ بہتر سوں بہتر کرو کمے کی۔ تے انشاءاللہ اگوں دعا کرو کہ کامیاب ہوئی جائے۔ ظاہر ہے، اے کالج سارے علاقے ایریا نا کالج ہے۔ جی۔ تاں باقی ہور کافی زیادہ وی نہیں، آہستہ آہستہ انشاءاللہ، خدا خیر کرے تے جیڑے اس معاملات اوہ ساڑے بھائی ابرار صاحب سن، بھائی شوکت ہور، تو انہاں نی نظر وچ سارے، تو انشاءاللہ جو بھی نا تھوڑا بہت معاملات ہوسن انشاءاللہ کرسن اوہ۔ ہن اس گراؤنڈ نا کیا کم رہی گیا بیسیکلی؟ ہن بیسیکلی بس ہن تقریباً جیڑا گھاس سی نا، اک تقریباً کمپلیٹ ہے۔ اس نی کوئی باڑ لانی ہے تو باقی اسے نال ادھر پودے شودے لانے، باقی کوئی پھلاں نے بوٹے شوٹے لانے۔ جی۔ انشاءاللہ تے بس اتنا کم ہے۔ او بھی انشاءاللہ گئے نا، ہڑتالی وچ گڈیاں پھسی گئیاں۔ تو انشاءاللہ خیر ہوئی تے جدوں واپس ایسن فیر دوبارہ کم فیر رہنا شروع ہوئی جاسی۔ جنہاں نے گھاس لایا تاں انہاں کیا ہے، اس نی کیا دیکھ بھال کرنی ہے؟ انہاں دیکھ بھال، اس کی پانی دینا ہے، اس نی لک آفٹر جیڑی ہے نا، پانی دینا ہے انشاءاللہ۔ تو پانی ہے ادھر نکے جنے ہیں نا، ماشاءاللہ پانی او اساں تکی رہے آں کہ پیپ بھی اتھا پے وے۔ ہاں بالکل، ٹینکر بھی اس طرح سی پانی پونا تو اساں کوئی ٹینکر بھی کافی پوائے ہن۔ تے انشاءاللہ خیر ہوئی تے محنت بہوں کرنے پئی تے کافی بہتر ہے۔ تو او ہن آئی دی تے او اس طرح باقی دا کم انشاءاللہ خدا خیر کیتی ہوئی سی۔ ظاہر ہے، ایہ گھاس پانیا نال ہی ہوسی ہے۔ جوں جوں اس پر پانی لگسی ہے، ظاہر ہے، گھاہ نکلسی ہے، تے خوبصورتی بنسی ہے۔ کرنا اور اس کی پانی دینا، تے یہ تے بالکل اس نا پراپر کم ہے۔ جی۔ یہ ہن چھوڑنی نہ ہو کہ ہن آخا بندہ گھاس لگی گئی تو اساں فارغ ہو گیا، ہن تے انشاءاللہ انہاں نا کم بدھی گیا۔ نہیں، نہیں، انشاءاللہ جیڑے بندے ہن، انہاں آئے دن ہر روز اس نی دیکھ بھال کرنی، پانی دینا، کٹائی کرنی۔ ہن دیکھ بھال تے کرسن تے انشاءاللہ اے جیڑا نا فیر کٹائی آلیاں مشیناں بھی آئی گیاں؟ نہیں، اوہ بھی انشاءاللہ گئے نے ملوک صاحب کننے واسطے۔ اچھا، ادھر گئے تو اوہ ایسن تا پھر انشاءاللہ۔ انشاءاللہ اوہ باقی جیڑا سارا سسٹم ہے نا، خدا خیر کیتی، اوہ آئی گئے تے پھر۔ میں واقعی تساں گراؤنڈ بنوایا ہے، پتہ لگنا کہ کوئی گراؤنڈ ہے جی۔ ہاں جی، بس۔ ایک اساں گراؤنڈ تکیا قصر یونس، اس بعد ایہ گراؤنڈ تکی رہے آں۔ بس دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ اس کی سدا قائم دائم رکھا، تے جنہاں بھائیاں اس محنت کیتی ساڑے، اللہ انہاں کی صحت دے تے زندگی دے تے انہاں توفیق دے کہ ہور اس طرح نیکی نے کم کرن۔ آمین، آمین۔ ایہ گھاس لانے نا کم آلموسٹ ہی مکمل ہوئی چکیا ہے۔ تساں اس نا ایریا اور رقبہ چیک کری سکنے ہو کہ کتنا بڑا ہے اور اس نے اپر کتنی محنت لگی گئی ہوسی ہے اور کتنے دیہاڑے لگے ہوسن اسی گھاہ کی لانے واسطے۔ اج اساں کی اتھے پاپے نظر کونی آئی رہے کم آلے، کیونکہ اجے اس نا کافی زیادہ کم رہی گیا۔ اجے اس گراؤنڈ کی نا کرنا پلین، اس نے اپر پھیرنا رولا، جتنا زیادہ اس نے اپر پانی لگسی نا، اتنی ایہ جگہ بہسی ہے۔ اس نے اپر میں چلی رہا تاں میکی ایہ لگنا ہے کہ ایہ جگہ نیچے بہی رہی ہے، جتھا جتھا پانی سی صحیح لگا ہونا، اتھوں جگہ صحیح بہی رہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی، اللہ کا شکر، آپ خیریت سے؟ ٹھیک۔ تعارف کرایو سباں سے پہلے آپ۔ جی، شکیل احمد میرا نام ہے۔ میں یہاں پہ گرلز انٹر کالج ڈڈیال چورا موڑ میں جو ہے نا وہ لیکچرر ہوں اسلامیات کا۔ کتنے ٹائم سے؟ میں یہاں پہ، 3 سال ہو گئے ہیں۔ جسا اس کالج نا ایہہ کم شروع نہیں سی ہویا تے کالج نی صورتحال کیسی سی ہے؟ یہ جو آپ ایریا دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ تو جنگل تھا نا، تو یہاں پہ آتے ہوئے خوف آتا تھا نا۔ تو سانپ، بچھو اور اس طرح کی کافی ساری چیزیں جو تھی نا، وہ دیکھنے میں ملتی تھی نا۔ تو اب اللہ کا شکر، آپ دیکھیں نا، ماشاءاللہ بہت خوبصورت گراؤنڈ بن چکا ہے نا۔ تو یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے نا، اب بیرسٹر ابرار صاحب ہیں، چاچا علی محمد صاحب کے بیٹے ہیں وہ، تو ان کی کاوشوں سے۔ شوکت صاحب ہیں، وہ انگلینڈ میں ہوتے ہیں، ان کی، شریف صاحب ہیں، انہوں نے تعاون کیا، تو ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اللہ کا شکر ادا کرنے کے بعد ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے بڑا تعاون کیا اور یہ اتنا خوبصورت جو ہے نا بچیوں کے لیے گراؤنڈ بنایا۔ اب نیکسٹ یہاں پہ ہماری بچیاں جو ہے نا اسمبلی ہوا کرے گی، اس کے بعد سردیوں میں جو ہے نا وہ بچیاں یہاں پہ جو ہے نا وہ بیٹھ کے پیپر بھی دے سکتی ہیں۔ سیپریٹ جگہ ہو گئی ہے بچوں کے کھیلنے کے لیے نا۔ تو شکریہ ادا کرتے ہیں ان لوگوں کا کہ انہوں نے تعاون کیا نا اور اتنی خوبصورت جو ہے نا جگہ، اتنا خوبصورت گراؤنڈ بنا کے دیا۔ اللہ تعالیٰ ان کے جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت فرمائے۔ آمین، آمین۔ تساں پہلوں کیہڑیاں مشکلاں نا سامنا کرنا پینا سی، جس طرح اتھا جنگل سی ہے، اس طرح صورتحال نہیں سی ہے؟ جب جنگل تھا نا تو اس وقت بچیاں جو ہے نا وہ باہر نہیں نکل سکتی تھی، اندر کمروں تک ہی محدود تھی نا۔ اب تو یہ ہے کہ اللہ کا شکر ہے، یہ گراؤنڈ بننے کی وجہ سے بچیاں، اسمبلی ہماری جو ہے نا، ہمارے پاس جگہ نہیں تھی۔ یہ کالج کا رقبہ بہت بڑا رقبہ ہے، لیکن سارا گرد و نواح میں جو ہے نا، کالج کی بلڈنگ کے علاوہ جو ہے نا، وہ جنگل ہی جنگل ہے یہاں پہ۔ اور جڑی بوٹیاں تھی نا، گھاس پھوس تھا ہر جگہ نا، تو باہر نکلتے ہوئے خوف آتا تھا نا، تو بچیاں جو ہے نا، یہاں نہیں آ سکتی تھی نا۔ تو اب یہ ہے کہ اس حوالے سے جو ہے نا، وہ جگہ کافی کشادہ ہو چکی ہے، گراؤنڈ بن چکا ہے، اب بچیاں جو ہے نا، وہ کھیل بھی سکتی ہیں۔ جو ہے نا، اس کے علاوہ جو ہے نا، وہ جتنی ہماری باقی ایکٹیویٹیز ہیں، وہ ہم جو ہے نا، یہاں پہ کر سکتے ہیں نا۔ ایگزام لینے ہوں تو وہ بھی یہاں پہ باہر لے سکتے ہیں، کھلی جگہ ہے نا، بڑا اچھا ماحول بن گیا نا۔ تو اب ایک انوائرنمنٹ اچھا ہو تو جو ہے نا، وہ بچوں کو پڑھنے کا جو ہے نا، اچھے مواقع ملتے ہیں، بچہ جو ہے نا، وہ شوق سے پڑھتا ہے نا۔ ہن تو اتنا پیارا گراؤنڈ ہوئی گیا کہ میں نا تساں اتھا سپورٹ گالا کرائی سکنے ہیں۔ جی، جی، انشاءاللہ ہمارا نیکسٹ پروگرام ہے کہ ہم جو ہے نا، وہ مختلف کالجز کو جو ہے نا، وہ دعوت دیں گے، آئیں گے بچیاں، اور یہاں پہ سپورٹ گالا بھی جو ہے نا، بڑا اچھا پروگرام ارینج کریں گے انشاءاللہ۔ اس توں بعد اساں ایہہ وی تکی رہے ہیں کہ اس طرح سسٹم میرپور لیول میں نا، پورے آزاد کشمیر چ اس طرح گراؤنڈ کسا کول نہیں ہون گیا جسا ہن اتھا تیار ہویا۔ جی، اللہ کا بڑا احسان، بڑا شکر ہے اللہ کی ذات کا نا۔ یہاں پہ گرد و نواح میں بھی آپ اگر دیکھیں تو اس طرح کا، بلکہ پورے میرپور میں بھی اگر دیکھیں تو یہ جتنا ہمارا بہت بڑا رقبہ ہے یہاں کا نا، ڈڈیال انٹر کالج کا، تو یہ جس طرح کا یہ گراؤنڈ بن چکا ہے نا، تو اس میں جو ہے نا وہ بہت اچھا انوائرنمنٹ ملے گا بچوں کو نا۔ تو انشاءاللہ جو ہے نا وہ میرے خیال میں، میرے نوٹس میں تو نہیں ہے کہیں پہ جو ہے نا اتنا بڑا ان کو جو ہے نا وہ گراؤنڈ ملا ہو کہیں۔ یہ اللہ کا شکر ہے، ہمیں یہ ماحول ملا ہوا ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ خیریت رکھے۔ تو ہم پھر بار بار بھی نا ان دوستوں کو جنہوں نے یہ تعاون کیا نا، اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے نا وہ خوش رکھے نا، اور مزید جو ہے نا انہوں نے کافی جو ہے نا وہ تعاون کی، جو ہے نا وہ چھوٹے موٹے ہمارے جتنے بھی کام ہیں، انہوں نے جو ہے نا کہا ہے نا کہ انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ جہاں تک ممکن ہوگا آپ کے ساتھ تعاون کریں گے نا۔ اگے اساں مستقبل چ اس کالج کی کتھا تکنے ہاں؟ انشاءاللہ، اللہ خیر و عافیت رکھے۔ تو ابھی ہمارا یہ کالج انٹر کالج ہے، تو ہم جو ہے نا وہ ڈگری کلاسز جو ہے نا چلا رہے ہیں نا، ہمارے بی ایس پروگرام کی کلاسز چل رہی ہیں۔ تو انشاءاللہ جو ہے نا مستقبل میں جو ہے نا وہ ہم اس کو مزید کوشش کریں گے عوام علاقہ کی وجہ سے نا، اور آپ سب کے تعاون کی وجہ سے انشاءاللہ ہم اس کو جو ہے نا اپ گریڈ کرنے کی بھی کوشش ہے ہماری۔ انشاءاللہ۔ اور بچیاں انشاءاللہ جو ہے نا وہ، ظاہری بات ہے، جب انوائرنمنٹ اچھا ملے گا، والدین کا ٹرسٹ ہوگا نا کہ ایک اچھا انوائرنمنٹ ہے نا، تو وہ بچیاں ادھر آئیں گی نا، تو انشاءاللہ جو ہے نا مزید جو ہے نا وہ یہ کالج جو ہے نا وہ بہتری کی طرف جائے گا۔ بہتری کی طرف جائے گا نا۔ تو باقی آپ میسج کیا دینا چاہتے ہیں؟ میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور عوام علاقہ کو اور بچیوں کے والدین کو جو ہے نا وہ موٹیویٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کا ادارہ ہے نا، یہ اپنی مدد آپ کے تحت یہ کالج بنا، اس میں گورنمنٹ کی کوئی جو ہے نا وہ نہیں تھا۔ یہ جو عوام علاقہ ہے، چاچا علی محمد صاحب نے یہ رقبہ الاٹ کروایا تھا اور لوگوں نے جو ہے نا وہ تعاون کیا، اپنی مدد آپ کے تحت یہ ہمارے کالج کی بلڈنگ بنی ہے۔ تو آپ لوگ اس کے ساتھ تعاون کریں، آپ کی بچیاں یہاں پہ پڑھتی ہیں، آپ کی توجہ ہوگی، آپ اپنی بچیوں کو یہاں پہ بھیجیں پڑھنے کے لیے، آپ چیک اینڈ بیلنس رکھیں یہاں پہ، ہماری جو مشکلات ہیں اس کو جو ہے نا وہ حل کرنے کے حوالے سے جو بھی تعاون آپ کر سکتے ہیں آپ کریں نا۔ تو میں ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں نا، چاچا علی محمد صاحب کے لیے اور جن لوگوں نے جو ہے نا تعاون کیا اس کالج کی بلڈنگ کے حوالے سے، جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے، اور جو لوگ اس کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے بھی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ تے ماشاءاللہ جتنا جیہا کم ہویا نا تے بہت ہی اچھا اور خوبصورت ہویا ہے۔ تے میں ہاں کالجا کی لگی گیاں جی رونقاں۔ تے پچھلی واری میں اتھا آیا ساں تے پتہ ایہہ چلنا سی کہ میں آئی گیا کسے جنگلے وچ۔ اتھا جیہڑی صورتحال سی نا اس گراؤنڈ نی، او سیم ٹو سیم اس طرح نی سی ہے۔ اس ویلے ٹریکٹر لگے سن، پلین کری رہے سن، تے فیر وی جیہڑی صورتحال سی نا او ایہا جی سی ہے۔ تے اج ماشاءاللہ اچھی نا اتھا میں نا بہت ہی اچھا لگا جی، بہت ہی اچھا لگا۔ تے اتھوں جانے نا دل نہیں کرنا، پر جانا تے پیسی ہے اساں کی اتھوں، کیونکہ اس توں علاوہ اساں کول چارہ کونی ہے، کیونکہ جاساں تے ویڈیو ایڈٹ کرساں تے اپلوڈ کرساں تے فیر تساں تکسو ہے۔ تے ماشاءاللہ اساں چیک کیتا جی، گراؤنڈ وچ گھاس جیہا لایا گیا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا لایا گیا۔ ہن بس اس نی نگرانی اساں کی چاہی نی ہے کہ اس نی اساں نگرانی صحیح کرنی ہے، دیکھ بھال صحیح کرنی ہے، جتنی دیکھ بھال صحیح کرساں تاں ایہہ گھاس صحیح نکلسی ہے۔ اور اس توں بعد اجا اس گراؤنڈ اچ اک دو کم رہی گئے، او کم مکمل ہوسن، فیر ظاہر ہے اس گراؤنڈ نی جیہڑی لک بنسی نا او اپنی ہوسی ہے۔ باقی اس کار خیر اچ اور اس کم اچ جنہاں بھاپیاں ساڑیاں حصہ گھندا ہے جی، اساں انہاں کرنے جی بہت بہت شکریہ ادا، خاص کر تے چوہدری شوکت اور چوہدری ابرار فرام یو کے، انہاں نا تے اور انہاں نی ٹیم نا۔ اور باقی اساں اگے وی امید ایہہ رکھنے کہ او اس طرح نے کماں وچ بڑھی چڑھی تے حصہ گھننے رہسن ہے اور اس کالج کی لگا نہیں چھوڑن گے۔ باقی تکنے والے کی ایہہ آخساں کہ تساں وی اپنے اداریاں ٹرسٹ گھنو، اتھا اچھو ہے، انہاں نی دیکھ بھال کرو، کیونکہ ایہہ ادارے ساڑے، ہور کسے نے نہیں ہے، اتھا ساڑے بچے پڑھسن ہے۔ سو اس کالج نی اساں دیکھ بھال نہ کرساں تے فیر کن کرسی ہے؟ کہ اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسا قسم نی غلطی کیتی گیا تاں معاف کرے، تاں بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔